Йагӏвсыз ахваша Черкес къала апны Алашара жвлара адкӏылара йакӏвдыршаз анкъвакъвра «Сткъвым ацӏла» гӏарбараква бергьыльхатӏ. Ауи йгӏалалыз рпхьадзарагьи йагъьта йгӏалыркӏгӏаз анхараква далапшырныс лылшатӏ хӏкорреспондент Аджьбакь Анжела. Дзачӏв дгӏвычӏвгӏвысызлакӏгьи йтгӏачва, йткъвым атурых йдырра атахъыпӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара ауи багъьата йрыларкӏырныс йащтата Алашара жвлара адкӏылара ансисквша ари анкъвакъвра акӏвдыршитӏ. Сынчӏва анкъвакъвра абаза кытква зымгӏва рапхьагӏвчва гӏалалтӏ, дасугьи йынхара шӏыцракӏ гӏалайцӏатӏ. Алашара хӏпрограмма йгӏаланакӏвата ансисквша хӏрысабапитӏ ари апш анкъвакъвра хайыр хӏсабиква рбанпара шырдыруаш, йшрылшуш. Ари асквш швабыжгьи хӏдыргвыргъьатӏ асабиква. 85 йгӏалалтӏ ари асквш. Джьащахъва щардагьи йгӏаларцӏатӏ ари асквш асабиква. Шваргьи йыжвбахуштӏ ауи. Ауи шӏыцратагьи ансисквша хӏположение йанхӏцӏата йдхӏрычпуштӏ асабиква. Ашӏыцраква йрыуан асабиква рызджьакӏ йдрыхӏазырыз архъвыхра эссеква. Ауи алацӏара апны ауат ртгӏачва йауу азаджв йбзахара, уыста йчпуз, гӏатгарата дыззынадзаз зымгӏва йаквгӏашӏастӏ. Ари апш анхараква зрыхӏазырыз апхьагӏвчва рпны йагъьта йгӏалыркӏгӏатӏ Малхӏваз Дайана лырхъвыхра нхара. Йыгӏвбахауа агыларта йчвхатӏ Махва Арсен, йхпахауа Дарымва Лилия. Арат йырхъазымкӏва адахӏвра швъыйи асогӏи лквнадыргатӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏвшӏа Айсан Сальиматгьи. Архъвыхыгӏвчва йшырпхьадзазла, ауи лынхара джьащахъвара щардала йырчвын. Са с тётей Малхӏваз Залиха слыцта Малхӏвазра шабгу йырчпуз, йырмагӏныз асасчваква йрасхӏвтӏ. Йахьчӏва Малхӏвазра йгӏачӏваз, ужвы йгӏабзазауа зымгӏва хӏгӏаквчважватӏ. «Сткъвым ацӏла» йалаз анхараква рпны йапхъахауа агыларта лквнадыргатӏ Гвым кыт абзазагӏв Аджьбакь Амина. Анхара зырхъвыхуаз ражваквала Амина йылрыхӏазырыз асурат замангьи гӏапсара щардагьи уыквнахуата акӏвпӏ йшаъу. Йыгӏвбахауи йхпахауи агылартаква гӏатыргатӏ Абаза Хӏабльа йауу Тланстынкъвыл Айзи Къарапагва кыт абзазагӏв Хӏаратокъва Сальими. Са сайгвыргъьитӏ йара ари абанпара. Апхъала гӏвырагьи хъагьи анаъамыз агӏан агӏвычӏвгӏвыс йгӏахӏахвпӏта аткъвым йауу ахъацӏа, даже абзыльхвагӏагьи быжьгӏвы абанпарата йаба йатайабаху быжьгӏвы йызгӏашӏымпхьадзузтын ауи пудагӏара дута йырпхьадзун ауи. Быжьгӏвы йдырра атахъын. Са апхьарта апынгьи хъагьи сазцӏгӏаквитӏта йаба, йабаду рыхьызква йдыритӏта унаскӏьахта йзымдыруа щардагӏвыпӏ. Ауи гвасра дудздзапӏ, гӏвырагьи хъагьи анаъамыз йхъа йтайкӏуата ауаса йырдыруан зымгӏва хӏа хӏабачва рабачва, уже йануцӏа йанауаш агӏангьи хъагьи ауатква йгьанырцӏум. Ну, Алашара Аллахӏ дырзыразхатӏ, йамудзузтынгьи йщардамызтынгьи ари азал йшыгӏвнашвауа апшта ауигьи бзи байазцӏгӏата дуква ахӏбачва йымцӏскӏва ауаса ацӏыхъва йтагылта йыззыдыруа. Анкъвакъвра йгӏалалта ари амшын зынхара гӏалрымкӏгӏауата йгӏанхаз заджвгьи дгьаъам. Дасузлакӏгьи адахӏвра швъакви хвы зму асогӏакви рквнадыргатӏ. Чакь гьалам, апхьагӏвчва йдрыхӏазырыз аткъвым цӏлаква йгӏадзынгылуа абанпараква йшыртынху. Аджьбакь Анжела, Ешыр Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.